Pagui urku taytiku, urku mamita, shinallatak kay urku espiritukukuna kayman ñukata chayachimushkamanta. Shinallatak ñukata kay violinkuta ashtawan yachakunkapak shuk fuerzata, energiata karaway, ñukapash compartishpa, yachakushpa, ashtawan shukkunawanpash paktalla yachakunkapak shuk fuerzata karaway nishpami kayman shamushkani. Shina kashpaka kay anchana kamllakuta apamushkani. Tukuylla urku taytakukuna, espiritukukuna mikupashunchik. Dios solo pagui urku tayta, urku mama, kay urku espiritukuna alita aydawarkankichik, ashtawan aydawankichik, kutinlla kayman shamupashami. Dios solo pagui.